अरे, नरा के आदत रे के कां की जगह भी पावणा पई जाए या अड़ोस पड़ोस में जाए ने छोटो छोरो छोरी दिखी जाए तो, "आई आ रे, आई आ दीप्या, बता थारे 2 को पट्टी फाड़ो आवे, बता 5 को पट्टी फाड़ो बोलीन बता।" हालांकि अबे कम हुई गया ये पट्टी फाड़ा पूछण्या। पर मित्र हुण, आज एक बात सुन लीजो तम, कि बहुत दिन में आयो हूँ वीडियो बनाने, और असो नहीं है, हूँ तो तरह तरह का वीडियो बनाऊँ ने। आज सबका तमारा खोपड़ा ना की नस नस खोल दूंगा हूँ। आज हूँ आपका लिए एक पहेली लीन आयो है, ने वा पहेली बुझी दो तम, जदे जानू तमारे कि हाँ यार, तम भी हो बहुत दिमागदार। मित्र हुण, एक बार फिर से सुन लो, आज आपका दिमाग की परीक्षा है, दिमाग की परीक्षा। वीडियो का आगे मत बढ़ाओ जो, बीच में सा भागी के मत जाओ जो। अन वीडियो का आज का तो लाइक करनु ज पड़ोगो। अन अगर तमारा अच्छो लगे तो तमारा दूसरा मित्र का भेजिन उससे ना वीडियो को उत्तर पूछो, जदे जानू कि हाँ यार, तम भी है न हूँ भी है, हालांकि हूँ तो है से नहीं, तम भी है से, उसमें कहीं कही सकता है। तो वीडियो का आनंद लो। पहेली है आज कि दो दोस्त ना घर से रोटी बांधीन खेता आया। एक दोस्त लायो पांच रोटी, अन एक दोस्त लायो तीन रोटी। दिमाग का न्याय स्थिर कर लो, स्थिर। 5 मिनट सरो, बहुत मजा आएगा, अने मालूम पड़ी जाएगा। अपन सोसाइटी में दूध नपाने जावा नी तो वहाँ जैसे ही फेंट निकाले, रास्ता में भले क्या करांगे, अपनो तो 8 फेंट है, अपनो तो 10 फेंट है, अपनो तो 20 फेंट है, पर वहाँ शीशी में भराए नी, अन उन्यो हलाए, 2 मिनट में मालूम पड़ी जाए कि यार, अपनो तो 2.5 फेंटी थोड़े 25 रुपया लीटर न 20 रुपया लीटर को है। तो जद तक उन्हें शीशी में नहीं भराए, जद तक तो 20 फेंट को मान लो। अब भैया, वीडियो का ध्यान से देखो, दो दोस्त ना खेत पे आया, एक अपना साथ में रोटी बांधीन लायो पांच, अन दूसरो दोस्त रोटी बांधीन लायो तीन। कित्ती हुई गी रोटी? आठ रोटी हुई गी। दोई का भूख लागी, अन इतरा में आई गयो महाशय को एक पावणो, खेता आई गयो पावणो मिलने, उनको दोस्त परिचित मित्र एक और आई गयो, अन उका भी भूख लागी। अन उनने दोई ने क्यो के, "चलो रोटी खई ला," तो तीनी ने क्यो, "रोटी खई ला।" पर मित्र हुण, उनने क्यो, "यार, अपना ने एक कने रोटी पांच है, अन एक कने रोटी तीन है, तो इका बराबर बराबर कसा खावा?" कसा खाए बराबर बराबर, न तो कोई का कम खानी है, न कोई का ज्यादा खानी है। बताओ, बताओ, अपना दिमाग। हाँ, म्हारा तो खेल बाल नहीं है म्हारा तो, तो म्हारो एंटेनो ज्यादा कैच करे। एक दोस्त पांच रोटी लायो ने एक दोस्त तीन रोटी लायो ने आदमी हुई गया तीन, अन रोटी खानी उनका बराबर बराबर। कसा खाएंगा? उनने नई तरकीब निकाली। जां न पहुंचे रवि, वां पहुंचे कवि, अन जां नी पहुंचे कवि, वां पहुंचे अनुभवी। तो उनने एक रोटी का तीन टुकड़ा करया। आठ रोटी, एक की पांच ने एक की हुई गी तीन, अन उनका तीन तीन टुकड़ा करया तो बराबर टुकड़ा हुई गया 24। अन फिर तीनी ने आठ आठ टुकड़ा रोटी खई ली, तो 8 तिया 24, बराबर बराबर रोटी खई ली सबने। इके के है दिमाग। अन अगर तमने सोची ली हो या बात, तो आप सब हकदार हो जीत का। अन इससे आगे चलो, मंजिल न्या नी आई है, यो तो अभी खाली टाइटल थो, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। मेरे दोस्त, मेरे दोस्त, तो पिक्चर अभी बाकी है। एक दोस्त, फिर से बताइए उन्हें, बहुत मजा आएगा। एक दोस्त पांच रोटी लीन आयो, एक दोस्त तीन रोटी लीन आयो, एक उनको और दोस्त आई गयो, तीनी का बराबर बराबर रोटी खानी थी, लेकिन रोटी आठ ने उनका खानी बराबर। उनने दिमाग को इस्तेमाल करियो, इस्तेमाल करियो, हाँ, इस्तेमाल करियो। और उका बाद में एक रोटी का टुकड़ा करिया तीन, अन तीनी ने आठ आठ टुकड़ा रोटी खई ली। सबने आनंद ली लियो, अन उना दोस्त ने क्यो कि अब हूँ जई रह्यो है और हूँ तमारे से बहुत खुश है। ने उन्हें पाँच ने तीन, आठ सोना का सिक्का दिया कि तमने म्हारे आठ टुकड़ा रोटी खिलाई है, तो आठ टुकड़ा सोना का तम ली लो अन तमारा हिसाब से हिस्सा कर लीजो। टाटा, बाय बाय, बाय बाय, बाय बाय। अने वो चली गयो। अब वो चली गयो और मित्र हुण, या बात तम नेट समझ लीजो कि पैसो तो है नी, अच्छा अच्छा में मेल पैदा कर दे, अच्छा अच्छा दोस्त में, रिश्तेदारी में दुश्मनी कर दे है यो पैसो। इका लिए लोग कहे, जहाँ ज्यादा आपसी रहे नी, में व्यवहार नी करनो चाहिए, लेन देन नी करनो चाहिए। लेन देन को कोई दिन भी मुंडो कालो होए, असी बात है। हालांकि इका करिया बिगर काम भी नी चले यार, नी तो ये सृष्टि को निर्माण हुयो नी, जैसे लेन देन चली रही हो, तो हाथ उधारा को अबे म्हारे कड़की है, 40-45 लाख रुपया के साल 2 साल से कोई कने हाथ उधारा पड़्या हो, तो म्हारा कने आन दो। तो कुल मिलन या बात है, अभी बात चली रही पहेली की, अने किने किने ध्यान से सुनी है, ध्यान से देखी है, नीचे कमेंट करी के जरूर बताओ कि मैंने इको हल कर लियो थो, मैंने इको हल कर लियो थो। आप बहुत बधाई और साधुवाद का पात्र रहोगा। अब मित्र हुण, अब भैया आठ सिक्का है या सोना का, तो हिस्सा कसे करे? तो जो पांच रोटी लाने वालो थो नी, उन्हें पांच सिक्का धर लिया, अन जो तीन रोटी लाने वालो थो नी, उके तीन सिक्का दी दिया। अपन सब जनरली असो ज करा कि भैया, म्हारी जितरी थी, इतरी मन धर लिया, अन थारी जितरी थी, इतरा तू धर ले। है कि नी? सही साठ हिसाब हुई, अगर अपना हिसाब से देखा तो। आठ रोटी थी, तो एक ने मिली गई। अब एक ने पांच सिक्का धर लिया, एक ने तीन सिक्का दी दिया एक के। तो जो तीन सिक्का वालो थो, उन्हें चढ़ई बांव, अने के देख रे, दोस्ती दोस्ती की जगह, व्यवहार व्यवहार की जगह, ऐसो नी होएगो। सिक्का दोई का आठ में से चार चार होएगा, नी तो कि हूँ तो नी जमेगो मामलो। बहुत मतलब ऐसो थोड़ी है, हिस्सा दो मतलब दो। हाँ, तो उन्हें की देख यार, आठ रोटी लाया था अपन भैया ने, म्हारी पांच रोटी थी तो मैंने पांच सिक्का धर लिया, ने थारी तीन रोटी थी तो तू तीन सिक्का ले ले यार। म्हारा हिसाब तो यो के, तो वो के, "नहीं, म्हारो तो एक ही हिसाब है, पावणा भेळा खाऊं, नी तो थाली में लात मारूं।" वो असो ज रे इनको, जो अड़बेंगा आदमी ना रे नी, इनको यो ज काम है। इनको मन पड़े वो करने दो तो ठीक है, अन इनको मन पड़े वो नी करने दो तो इनका मिर्चा चुरई जाए, ये मुंडो फुगई ले। हाँ, हाँ, ये मामला है। अब ये गामे गाम ने, घरे घर ने, ये तो सब पूछो मत। चलो, अपन मेन बात पॉइंट की आए, बताओ कैसे हिस्सा करे, उके कैसे सिक्का दी दे, उके कितना सिक्का दे, अपना दिमाग को इस्तेमाल करो। और अपना दिमाग को इस्तेमाल करते करते इंदर पटेल का वीडियो, पिछला वीडियो जो आप लोगों ने नी देखा है, वी जरूर देखो, जो 250-300 वीडियो है। हाँ, ने आजकल म्हारा बहुत सारा लोग, दोस्त मित्र ना मिले तो के वीडियो नी बनी रे, वीडियो नी बनी रे, वीडियो नी बनी रे। तो आजकल वीडियो बनाने वाला गामे गाम ने, घरे घर बहुत वीडियो बनाने मंडी गया लोग हुण। तो इका लिए मने के नया नया के मौका दो, अपन साइड में बैठी। वो बीच बीच में आणू पड़ा, देखना आयो हूँ आज तमारे में कितरो दिमाग घिसे, कितो दिमाग इस्तेमाल करी जाए, कितो चली रही है। म्हारे पहले कोई ने बताई है या पहेली ने म्हारे दिमाग को बहुत अच्छी लगी, दिमाग को दही कर दियो, म्हारे आखा का हले न पसीनो पसीनो लई दियो। म्हारे जगह तम भी रहोगा तो याज हिस्सा करोगा कि जो पांच रोटी लेने आयो थो, उके पांच सिक्का दी दो, ने जो तीन रोटी लेने आयो थो, उके तीन सिक्का दी दो। बात जब बढ़ी गई, भातम भीतम पड़ी गया। वो के चार दे नी, न वो तीन ले नी। पहुंचा एक पहुंचा पुरुष का पास, म्हां जैसो कोई अकलमंद आदमी मिल्यो उनके। गया, उका कने गया, ने क्यो, "यार, हमारे तो असो मामलो हुयो।" तो ने क्यो, "दोई बैठी हो पहला।" लड़ाई जदे भी होए, कहीं भी आफत दिक्कत होए, थोड़ी देर शांति मार लो, वा टेम की भद्रा, वा खतरा को टेम निकाल दो। क्योंकि जब आदमी का जोश रहे नी, जोश, तो उका होश नी रहे, वो अच्छा अच्छा के नी, नी, निपटाई दूंवा आज तो, यो कर दूंवा, फलाणो कर दूंवा, ढिकड़ो कर दूंवा। उके उत्ती बखत ऊज ऊ दिखे है और कई नी दिखे कि इका बाद में परिणाम कई होएगा, नी को कई भुगतनू पड़ेगो आखी जिंदगी। अन जब वो टेम निकली जाए नी, उका बाद उके बहुत पछतावनो आए। तो कदी ऐसो कई टेम रे कि कोई पड़ोसी ने मेर फाड़ दी कि अपना कांदा में से ट्रैक्टर निकाल दियो कि उका ढोरना ने अपनो नुकसान कर दियो कि यो, थोड़ी देर शांति मार लो, उना टेम का टाल दो। कोशिश तो करो एक बार झगड़ा से बचवा की। अब भैया दोई बैठा, कई है मामलो? तो के यार, देखो मामलो एक बार समाज सुनी था हम के हूँ पांच रोटी लीन आयो ने यो तीन रोटी लीन आयो, ने हमने एक दोस्त आई गयो तो हमने फिर तीनी ने मिलीन रोटी खाई। तो के तीनी ने मिलीन खाई लेते ने, ने तीनी ने फिर उनका बराबर बराबर खाई। एक रोटी का हमने ने तीन टुकड़ा करिया, आठ रोटी 24 टुकड़ा हुया, तीनी ने आठ आठ टुकड़ा रोटी खाई हमने। ने वो आखिरी में आठ सिक्का दी गयो, यो तीन रोटी लायो थो तो इके तीन सिक्का दी रह्यो थो हूँ, ने हूँ पांच रोटी लायो थो तो मैंने पांच सिक्का धर लिया। पर यो नी मानतो है, यो मानतो ज नी है। ने यो चार सिक्का मांगे तो या मामलो चली रह्यो है। तो उन्हें क्यो कि देखो, आप सुनो भैया, जो आदमी लड़ाणिया रही नी, लड़ाणिया, वी तो चाहे जो गप लगे दे, पर जो मामलो सुलझाण्या रहे कि नी, वी मामलो सुलझावे। उन्ने क्यो, सुनो, सुनो, सुनो। एक रोटी का टुकड़ा हुआ है तीन। थारी रोटी का कितना टुकड़ा है भैया, तीन रोटी आला? तो उन्ने क्यो कि 3 तिया 9 टुकड़ा हुआ हमारी रोटी का। तने कितना खाया? तो कहे कि आठ टुकड़ा खाया। कितना बच्या? तो के एक टुकड़ो बच्यो। अच्छा। हाँ भैया, पांच रोटी वाला, थारी पांच रोटी का कितना टुकड़ा हुआ? तो के 5 तिया 15। 15 में से तने कितना खाया? तो के मैंने आठ खाया। आठ उने खाया, आठ उने खाया। उका टुकड़ा में से एक टुकड़ो बच्यो थो और इका 15 में से आठ इने खाई लिया तो सात बच्या था। उन्ने क्यो, तीन रोटी आला, तू एक सोना को सिक्को ले, अन उन्ने पांच रोटी आला, क्यो कि तू सात सोना का सिक्का ले। हिसाब बराबर। और यो है सही साट, नीति संगत, न्याय संगत हिसाब। गुरु करो जान कर, ने पाणी पियो छान कर। घर की लड़ाई चाहे जिके ज बतई दां, पण जिके कई ज याद है नी, उकसे उका घर की नी सुलझी री है, उकी साइकिल की चेन उकसे नी चढ़ी री है, उके पेडल ही मारता याद है नी साइकिल को। और साइकिल कां सुधरे, साइकिल को हैंडल कां है, पेट्रोल कई भाव है, दुनिया में कई चली री है, जिके कई ज याद है नी, अपना घर की महाभारत बतई दां। ये म्हारी लाड़ी तो म्हारी नेटू नी सुने, म्हारा लत्ता प्रेस नी करे, म्हारे हूँ जदे कूँ जदे दाल बाटी नी बनावे। तो वो कई करते, उकी लाड़ी नी सुने उकी। न्याय किका कने करानो चाहिए, किका कने नी करानो चाहिए, कां का डॉक्टर के जईने अपनी आफत बतानी चाहिए। हड्डी का डॉक्टर कने जईने अपन कां कि डॉक्टर साहब, म्हारे खांदो घणो दुखे, तो डॉक्टर साहब क्या कहता है, एक्सरा करा ले, क्योंकि वो हड्डी का डॉक्टर है। ने अब उनके कां म्हारे कम दिखे, तो भैया आंख के डॉक्टर के पास जा। सब डॉक्टर ना का यहाँ बोर्ड लग्या रे अलग अलग, ये बच्चों का स्पेशलिस्ट है, ये हड्डियों के डॉक्टर हैं, ये मनोचिकित्सक हैं, ये मेरे जैसे पागल का इलाज करते हैं। तो लिख्यो रे कि नी लिख्यो रे? हमेशा ध्यान राखो, अपनी कमजोरी किका बताओ, जिका बताने से अपना फायदो होए। या पहेली पे आई जाओ, कितो बढ़िया हिसाब करियो उनने। आपने करियो थो कई? अगर आपने करियो हो तो नीचे की दो कि हाँ, मैंने भी असो सोच्यो थो। ध्यान से सुनो, दिमाग हिली गयो उनको। उन्ने क्यो, हूँ तो एक से तीन सिक्का ले लेतो तो फायदा में रहतो। जब आठ टुकड़ा हुआ था थारी रोटी का, ने तने सात तो तू खुद ही चट खाई गयो, ने एक थने दान करियो तो उका बदले यो एक सिक्को, ने जिकी पांच रोटी थी उका तीन टुकड़ा करिया तो 15 हुआ, 15 में से आठ तने खा लिया ने सात थारा बच्या था, तो इकाली सात सिक्का तू ले। हिसाब हुयो बराबर और हिसाब यो ज है सही साट। और वीडियो कितना का भी देखो, पर जो मजा इंदर पटेल का वीडियो में, मतलब अपना वीडियो में, वे और की नहीं मिलेगा आपके। हाँ, थोड़ी देर भले हास्य मनोरंजन जरूर कर दे, लेकिन ये नहीं, यो खरो माल है, खरो। 16 आना एकदम सही साट। वीडियो के देखो जो, कमेंट, लाइक, शेयर जो तमारे जमे, खूब आनंद लो घर परिवार का साथे। ने अबे अपना ये तो गर्मी में किरसान लोग, उनके 1 मिनट की फुर्सत है नहीं, आधा ने कांदा बुई दिया है ने, इनमें दवा उड़ानी ने, कोई में भोंगड़ा आई जाए तो भोंगड़ा तोड़ना ने, इनमें सब खेती बाड़ी ने आई, ये अपना खापा खूपी ने खाद लाखना ने, आने वाली फसल की तैयारी ना चालू कर दी सबने। और शादी ब्याव ने, अब कहीं ये श्राद्ध का कार्यक्रम चालू हुई है, भैया ने बहू ना की भी भेजनी ने, तमाम तरह का कार्यक्रम ना अबे हमारे ना 2 महीना में निपटाना है। तो निपटाओ जो भी सही, जहाँ ज्यादा से ज्यादा हुई सके अपनी उपस्थिति दर्ज करा जो। और इनी भागम भाग का चक्कर में गाड़ी हेमलेट पेरीने चला जो ने, गाड़ी लिमिट स्पीड में चला जो। ज्यादा बहुत भगंड 20 जगह साधने का चक्कर में अपना, हाँ, थोड़ो सो याज अनुरोध है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। इंदर पटेल के वीडियो यूट्यूब पे, और इंदर पटेल को मिलने का स्थान श्री गणेश प्लाजा, इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर का भव्य शोरूम, बाईपास चौराहा एवं शक्कर कारखाना के सामने, शिप्रा, जिला इंदौर। जद भी आए आड़ी से निकलो, आपको स्वागत है। समय होए तो बैठी के जलपान करो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। भैया, महत्वपूर्ण जानकारी कि भूखे पेट भजन नी होए गोपाला, तो अपना इलेक्ट्रॉनिक्स ने फर्नीचर शोरूम पे है ने, शादी, ब्याव, घर परिवार में काम आने वाली तमाम चीज ना मिले है ने होम डिलीवरी फ्री है। पूरा सामान लेने पे, मतलब अच्छी गाड़ी भरी जानी चाहिए, तो हम हमारी से भी भेज दां। रेल माता भी आई गई है, आप सबको गुड बाय, बाय बाय कहने का। शाबाश। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।